Brovedâr. Prima, cuant che soi tal cjamp, si u cjape sù e si u met inta scjatule, su ce che si vûl, si u puarte, si u nete, si u cure come che al è, no? Si ur gjave li fueis che no son buinis e si taie la ladrisute. Dopodiché si u met aghe. Più la vin. Anche a tutto il piano, vin. Sì, so che male, sta qui, già. Sì, dopo par parâ vie la tiere, no? Par parâ vie la tiere. Si fâs cussì. Che bisogna lavâju, mandâju ator un biel pôc, parcè che... Sì, par lavâ vie la tiere, no? Lavâ vie la tiere. A bol là vie, no, Luciano? Bisogna lavare. Tapon. No, no. Ecco, jo, par che al resti biel vert, mi àn insegnât che bisogna meti un pôc di sâl inta la aghe, co che si u met dentri, parcè se no i tindin a vignî maron, colôr scûr, la vischie verde. Sì, che la à di restâ verde la vischie, no? Ecco. Cumò nô i metìn un pôc di sâl. Cussì. Un pugnut di sâl, sì, sì, tant di... Che dopo la reste vert. Nô u metìn dentri. Metìn un pôc di sâl, sì, che par no meti sù bagnâi. Ecco, io e tu? Sì, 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 sì. Già calcolât. Ecco. Ecco, jo lu met dentri cussì. Dopodiché jo met i guanti, parcè che mi son a contat cu la aghe e mi scoti. Rimane bagnati. Ecco. Ci mandi io così. Sì, che se solo une sbrovade, no? Une sbrovade, come una si in continuo un moment. Giusto parcè che se tu cueis masse la vischie, la devente te... E il râf al tint a smolâsi, che devente une pape dopo, con che si u gjave. E invece, no, i nestris vecjos nus àn insegnât, e anche so suocero che mi veve insegnât. Ah, si u fâs là cussì. Lassìn chi un moment. Tanto gjavi ta ceste, no? Sì, dopo me meti jù Valentina inta ceste. Metìn chest inta ceste, parcè che li cestis li son lavadis, però. Gjavìn chel là vie. Tornìn a meti chel là vie intal pierin. Covìo che al resti vert, se no al ven maron. Ten. Dai. Sia pani ti occhiali. Ben, però non lo sapevo io. Ecco. Cumò... Ecco, cheste chi si u met a sfreidâ. A sfreidâ. Ecco. Cheste procedure la va fin che rassandì. No? Si sfreidi. Parcè che se si u poie vie ancje cjalt. Sì, no, no va ben. No va ben. Parcè che al vûl spietâ un moment, si u met tal recipient. Bisogna spietâ un moment, si bute dentri la aghe, dopo la aghe sarà da meti ancje in dôs voltis, parcè che la aghe la tint a assorbî dut. Dopo si cjol une robe di len rotonde, si la poe parsore, cuntun biel clap che jo lu ai biel blanc, fat ancjemò gno om, e si poe il peis parsore. E il à di restâ fin che al fâs la sô fermentazion. Al à di restâ dut sot aghe. Sot aghe. Nol à di restâ parsore. Nol à di restâ parsore. E dopo trop si lasse, e disin tancj che dome un mês si pol lassâ. Un mês al vorès jessi bon, parcè che provât al è ancje bon, dipent dopo di dulà che si lu ten ancje. Che nol à di jessi tal cjalt, al à di jessi pluitost intal frescut, né tal cjalt né tal frêt. E dopo si lu gjave. Cuant che nô lu gjavìn dopo, lu lavìn ben cu la aghe tiepide. Prin al jere il pestel cul, ce si clamave la... Pestadorie. La pestadorie, che si bateve. Si pestave. Cumò che nol esist, parcè che mi à rote e jo che no la dopri plui. Jo dopri chês machinutis piçulis tipo chês che i fasin par insacâ la robe di purcit. Sì, par masinâlu. Par masinâlu. Che a ven fûr ancje i groputs dal râf, tipo come cuant che si lu peste. Dopo si lu strice ben, si lu met inta pignate cu la aghe. Un biel pôc di ai, e i usin a meti ancje une dô patatis, no? Parcè che al ten un... Cualchidun. Cualchidun, sì, ancje chel, se no cuant che al è il brovedâr, cuntun biel pôc di ai, la robe di purcit, il pestât magari di argjel, opûr se si cjol cuestis, chês robis li, e si lasse boli par un biel pôc, 40 minûts, ancje plui. Ancje, sì, fasûi, parcè che jo lu ai fat ancje cence. Fasûi, fasûi, però bisogna che a sein biel zà cuets, biel zà cuets, parcè che come che si met inta robe acide, no si cuei plui. Né il fresc, né chel che si tocje meti a muel, parcè che tocje meti a muel inta sere prin. Par podê fâ la mignestre dopo e cuei ancje un pôc. E nô dopo, cualchidun al usa meti il rîs, jo o meti un tico di rîs. Sì, cualchidun... Sì, cualchidun al met ancje la farine invezit, ma jo o ai provât, nol è che la vegni, no la ven. Nô la fasìn cussì che la ven scuiside. E jo o dîs jo che la va fin tal mai di mê fie di sot Pavie. Sì. La mangje tant che là jù. Sì, sì. Cheste samence chi le cadi une volte. Ma cumò cheste chi la metêso vie? Cumò? Sì, ma la metêso dormant a tiere? Sì. A tiere, a tiere dormant. La va dormant metude inta tiere. E se al glace nol è, nol cor pericul? No, si lasse fûr chest toc chi, come nô, prin si met un tico di ladan. Cumò si ingrume chel tico di fenûl. Sì, sì. E si lu met parsore. Lu metês parsore par che al stegni clip, no? Lu metês intun puest di ricès, no? Probabilmentri, no? Sì, sì, miôr. Sì, intun angul dulà che al sta poiât dopo, parcè che cu la samence al cole jù, parcè che al ven alt, di 1 metro, 1 metro. Sì, sì, sì. Cuant che a fâs sù la samence? La samence dopo, cuant che la samence la fâs la sô scosulute piçinine cussì, cuant che si viôt che al è colôr zâl, bisugne cjapâle sù subit, parcè se no la va. La svole vie, se no, eco. La va, sì. Nô metìn un toc di grimâl, un toc di nailon sot, lu len, si la cjape dentri dute, parcè se no la cole dopo. Ai capît. E la samence, cheste chi... Alore, cumò, però, o ai viodût une diference, no? Chel che cjapais sù al è piçul, no? E chel da la samence al è grant, invezit. Sì, ancje che tra mieç al ven grant, ancje plui grant, al ven ancje cussì. Ma par fâ samence sielziso chel grant o preferiso chel plui grant? Chel plui grant. Chel plui grant, tipo come cheste chi, va, si pues meti ancje cheste chi. Chi e je di cualitât, jo. Sì. Une cualitât mi à date chê mô suocero, che a son tancj agns che al è muart, che al steve ca vie, il Gioan Dodoine. E o ai simpri chê, che cun chê si pues fâ ancje brovade, cun cheste. Sì, sì. Che al à plui a vignî gros, al ven gros. Insome, cheste chi invezit mi le à date une dai Zais che e je stade la femine dal Lino Pierasciat. Al è une altre cualitât, che a àn la cjasute aì che a ven la barache su la strade. Sì, sì, lu cognòs, sì. Ancje chê chi di 30 agns za che jo o ai la samence. Sarès stade la none dal Temel, sì, eco, esat, dal Maurizio. Esat. Sì. Chescj chi a son placs invezit, a son bonissims. No àn savôr di picant. Ma ancje chel chi al è storic di chi, sì, da la val di Mestre, sì, sì. Ai capît. Cioè, jo dopo che o soi chi, che a son 50 agns cuasi che o soi chi, jo o ai simpri doprât la lôr samence, che e veve mê suocere, magari che e jere simpri chê. E dopo cheste nonute chi che mi à dât cheste chi, che chel chi Sì. al è bonissim. Ecco, come no? Dunque, chel chi al è za une varietât, secont il vuestri mût di judicâ, che al è adate, cioè che al à il gust adat par fâ il brovedâr, no? Sì. Ecco, alore mi disês che chel plac al à un savôr plui bon di chel rotont. Cuasi, plui un tichinin. Sì, perché chel rotont al à un po' fuart, un tichinin plui picant. Plui fuart, insome. Ah, ai capît. Che la... Sì, sì. Meti mangjâlu crût cussì. Ah, sì, sì. Sì, si sint ch'al beche, e chel altri invezit al è un tichinin plui... dolç. Plui tal dolç. Al è tal dolç, che se si scomence a mangjâlu ancje cu li patatis, se si mangje... Sì, no metìn ancje chel tico, parcè che ormai come li fameis, se si sin strenzûts, nol è che metìn tant. Sì, sì, sì. Just par ûs famee. E dopo chel savôr al va ancje tal brovedâr, in pratiche, no? Certo. Ma si sint un grum la diference ancje sul brovedâr dopo di cheste... Ma forsi no, dopo chê, ancje cheste chi nol è che si sinti. Fermentâsi dopo al ven cuasi dut compagn. Sì. Al ven dut compagn. Ecco, sì. Bon, bon, va ben alore. Sì. Ecco, alore... Jo i spiegarai cemût che vin fat. Però chel... Par il brovedâr al è preferibil il râf piçul, che poi tant sì, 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 ecco, ecco. Cussì. Ecco, sì. Par fâ il brovedâr. Ancje chi, come mi smenteavi, ma è simpri so suocero che mi insegnavin simpri lôr, che jo eri un grum atacade ancje a lôr. Cuant che il râf al è un pôc plui gros, no? Un pôc plui gros, al è di gjavâ chel toc parsore, magari si lu met a cuei ancje chel, sì. E da vierzilu un tichinin. Ah, da vierzilu. Par che al cjapi la sbroventade ancje dentri. Par che al cjapi la sbroventade. Sì, sì, sì. Sbroventâlu, nol à di vignî cuet cuet, parcè che se no dopo... Ah, al ven dut mol, al ven mol, 'ne pape. Dut 'ne pape, sì, sì. E alore bisugne... Al ven cuet masse. Sì, scotâlu, meti il tico dal sâl, che cul sâl al reste biel vert, se no... Ecco, ma il sâl lu meteis dopo, cuant che nin a metilu intal barilut? Ta l'aghe. Jo no met mai né sâl né azeit, a mi mi ven acit lo stes. Lo stes. Ai capît. Sì, cualchidun i metin. Meteis il sâl ta l'aghe alore. Sì, jo met un tico. Ta l'aghe di bol. Un tichinin di azeit. Sì, sì, sì. Met un tico di azeit. Mi ven simpri a voltis. Ecco. Un tichinin cussì po. Parcè che ancje vin vût fat la brovade, no? Cui nestris râs, mai cun chei chi. E jo par no fâ tancj recipients, come vevin une biele brente di len, sot jo metevi i râs, sì, no? Parsore metevi il brovedâr, la stesse procedure, sì. Al ven, che no i dîs, ce bontât, miôr di chel che si cjol cu la trape. Jo che lu meti la trape. Sì, parcè che difati ancje in Austrie i fasin un altri procès, parcè che chel cu la trape al ven acit, acido, insome, no? Acido, che dut cumò no si pues mangjâ, no? Sì, sì. Invece ancje lôr là vie fasin un altri tipo di fermentazion, une fermentazion serade, come che al è il brovedâr, no? Sì. Ecco, quindi al è un altri, no sarès brovade, la brovade al è fate cu la trape, no? Cu la trape, che chel al è un râf acit, che al ven di une aciditât scuiside, che veramente... Ai capît. Si pues mangjâ ancje i fruts, che no fâs mâl. Sì, parcè no, a chi no i ven trape par mût di dî, no? Sì. Eh no, sì, parentri, il viz, a chi, parentri. Parentri, cence, dut. Fasevin aghe e sâl, sì, sì. Aghe e sâl. Aghe e sâl, sì, sì, sì. La brovade che... Tignìn, dut che al cjapi chel tichinin savôr di acidino. Ai capît. Sì, si spreme. Alore bisugne fâ cussì. Cussì, si lu slargje ben. Cussì, no? Vedi, Luciano, jo... Tu vedi. Jo o vevi une brente alte, mi vevi puartade dongje, jo. Cert che dopo si vierzin. Me l'ha data, io quella che era qui. Ah. Dei bei bariletti. L'altro che hai, insomma, che grande. Eco, viodi. Chi dopo si comence, cuant che al è metût dut plen, si met aghe. Al à di stâ, al à di stâ dut sot la aghe. Però no si à di taponâ subit cul clap, parcè che al torne a tindi a vê bisugne di aghe. Ai capît. E alore bisugne tornâ a meti la aghe. Agjunzi dopo, cuntun pôc di timp. Agjunzile. Aghe agjunzi. Freide. Sì, simpri, sì. Aghe freide. Dopo si met il tapon e si met il clap. Ai capît. Sì, parcè no, nol vignive taponât dal dut, al è stât taponât, sì, dome cu la aghe. Sì. Sì. E cul pês. Ma la sta simpri sot aghe. Sì, insome. Simpri sot aghe, sot aghe, no à di stâ parsore, parcè che se no si ruvine. Capît. Eh sì, sì, al è naturâl. Sì. Sì, si ruvine. Parcè se no i ven la mufe dopo, no? Eco, plui al ven cjalcjât e, sì, capît, miôr. E dopo tu metis sù dôs breis. E dôs breutis cul pês, che o ai za un clap blanc. Cul pês, lu tegni lì jo, eco. Lu ten a pueste e lu Sì, che nol jentri aiar, parcè che l'aiar dopo, sì, se al va sot aiar. Sì, no, al è la aghe, aiar nol à di lâ sot. Eh, cu la aghe nol à di lâ sot. Cu la aghe nol va sot. Il clap lu metês par chel, no? La aghe al è simpri cori, comunque al è simpri cori cu la butilie, cheste chi. Une volte a disevin a San Roc, cumò al è masse tart, parcè che no simpri chel timp. Intal vieri di lune di Avost, no? Sì, jo lu met l'ultin di Lui. Ah, l'ultin di Lui. Simpri, mi à, jo simpri tignût. Invezit i vuestris, sì, no mi è vignût. E al dipent ancje, o vin vût ancje la stagjon freide. Alore a son stagjons, dopo al scjât. Eh, simpri ancje la stagjon, cualchi volte. E quindi al è ancje imprevedibil, no? Parcè no mi è vignût a mi, no? Al è stât ritardât masse, masse. No mi è vignût dut. Il vert, ce che al è? Eh, la verdure in passât. Parcè che la mignestre la ven biele verde. Eh sì, parcè se no al è maron. Ah, se no al ven maron. Prendi bene, pensa che vuole di più. Fermentâ, chei a van masinâts subit. Sì. No? Comunque jo o cuei un ninin plui dal brovadâr, parcè che dopo che al finìs di fermentâ al ven plui mol, no? E la ravuce che si tire fûr dopo, chê plui piçule, achì si la cuei, si la sfreide, jo la tai sù un pôc cul curtìs, sì, si met inte machinute e si masine. Si la poie vie intal freezer, come benedet il freezer, e si mangje, invezit che la fermentazion dal râf, si mangje il râf cence jessi fermentât. Ah, ai capît. Naturâl, eco. Naturâl, che e ven buinissime ancje cheste. Prime di meti il clap, cioè lis breutis, il clap, al è di meti un biel pocjis fueis di verze o craut che sia. E sot nie, eh, dome parsore. Dome parsore. Eco, cualchidun al met ancje sot, no? No, no, o metìn dome parsore, no mo, Luciano. O metìn apont parcè che la fermentazion e à di restâ dute dentri. Sì, sì. Parcè che lui al tint come a fâ un tipo di boli, une robe cussì. E parsore e devente dute une lacje. Sì, sì. Dute une robe. Alore lassìn che si la cjapi la verze, là che... Sì, sì, la cjape lì, sì, parcè che. Sì. Sì. Alore, cuant che lais a cjoli, alçais la verze e la tornais a meti. Sì, tornâ a meti. Ma e à di stâ simpri sot. Sì, simpri sot. Fin che e je finide, e à di stâ simpri sot. Sot la aghe. Fin che e je finide. Sì, sì. Bon. Alore, bisugne semenâlu su la lune calante e bisugne cjapâlu sù e fâlu ancje su la lune calante. Sul vecjo. Sul vecjo, vieri. Vieri di lune. Eco, disìn cussì, come che si dîs di lune, eco. Invezit la brovade la va sul zovin? Zovin, la brovade. Fate, semenade sul vieri, sì, e fate sul zovin. Sul zovin? Par favorî la fermentazion. Sì, no? Sì, che e je une altre, une altre, e dopo la fâs mâl lo stes, e disìn. Dopo sì. Però si tire sù la... Sì, sì. Alore, bisugne cjoli un...